والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kestion nimero 1. Mo frer malad, dokter inn dir li pa travay pou lemoman, li ena de zanfan miner e li ena problem finans. Mo ti anvi kone si li gagn drwa pran zakat. Tou frer e ser inn ed li lemwa dernie, me sa mwa la nou ti pou donn li zakat. Mersi. Si ou frer li pena okenn rises ki garde, li pena larzan labank, li pena okenn gro som ki garde, alor li pa pe kapav travay e li pa pe kapav zwenn de bout lafin di mwa. Si li dan enn sitiasion parey, kouma mo'nn explike la, wi, li kapav pran zakat, so bann frer, so bann ser gagn drwa donn li zakat. Kestion swivan. Salam alaikum Oustad, ofet mo ena enn kamarad pe demande enn zafer lor la, lor manstriasion. Li abitie gagn so reg normal tou le mwa, me mwa mars, li finn fer retar 20 zour. Kan linn gagn so reg, li pe res gagne. E inn fini fer 12 zour, li pe gagne. Li demande si li kapav gard roza oubien non. De lapar de nou frer, de nou ser Nouch Aiha Nazir Ali. Normalman, period, nou pena enn zour spesifik. Minimem, enn madam, li kapav gagn period enn parti enn zourne selman, lamwatie lazourne, apre li reprop. Ena madam, li kapav gagn 3 zour, ena madam, li kapav gagn 5 zour, 7 zour, 9 zour. Alor, li depann madam. Ena madam, li kapav gagn li, vedir, 2 zour, apre li arete 2 zour, li regagn li 2 zour, li rearete. Alor, plizier fason ki bann madam gagn zot period. Parfwa, ena madam fer retar. Parfwa, ena madam zot bann period deregle apre sertenn bann sirkonstans. Alor, enn madam, li bizin kone, vedir, kouma pou distinge ant period avek bann lezot segnman. Parski, parfwa, arive bann madam fer bann lezot segnman ki pa period. Bann madam bizin aprann sa bien, se ke le san de manstriasion, li ena bann karakteristik. Nimero 1, so kouler, li pa parey kouma disan normal, bann madam okouran, kouler disan period, so loder, li diferan, so kalite, li diferan. Vedir, so kalite, kan tous li, so kalite, li diferan avek disan normal. Alor, bann madam pou konpran, kapav fer distinksion dan sa trwa fason la. E deziemman, enn madam bizin kone, normalman, kan so bann period rantre, konbien so bann zour. Li bizin kone, li bizin fini konn sa bann zafer, tou le mwa konbien period li gagne. Parfwa, lerla bann dekalaz arive, si ena bann dekalaz, si li abitie gagn, par exanp, 5 zour, la li pe trouve apre 5 zour, segnman pe kontigne. Sa ki li bizin fer, li bizin gete, eski kouler la li parey, loder la li parey, eski kalite la li parey, si li parey, li konsider li period mem. Li konsider li manstriasion mem. Me si li abitie gagn so period 5 zour, me apre 5 zour, li pe trouve ke non, segnman la, li vinn enn kouler rouz disan normal. Savedir pa period. Oubien li pe trouve ke disan la, dan plizier fason, li pa parey kouma disan period. Savedir pa period. Alor, dan ou ka, par exanp, li pe gagn 12 zour, li pe res gagne. Bizin kone, an premie, konbien zour li abitie gagn so period. Si li abitie gagn so period 7 zour, 8 zour, 9 zour, apre sa 9 zour la, disan pe, vedir, segne, alor li bizin get sa trwa kriter la, so kouler, so loder avek so kalite. Si li ankor parey, li ankor period. Alor, li bizin kontign konsider li period ziska 15 zour. Apre 15 zour, lerla li kapav fer ghusl, li begne, mem ki ena segnman. Savedir le maximum, normalman, le maximum, dapre mazorite bann oulama, maximum zour ki enn dimoun kapav gagn so period, se 15 zour. Apre 15 zour, lerla, mem si li pe trouv disan la resanble period, li begne, li fer ghusl, li begne, li fer so swalat. Alor, donk, li bizin atann ankor pou sa 3 zour la. Lerla, si li kontigne, lerla, li fer so ghusl, li gard so roza, li fer so swalat. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn ti ransegnman, silvouple, eski li faraz pou lor enn madam pou fer namaz Eid? Ena dimoun dir ki li bizin fer li, ena dir ki li pa fer. Ou kapav explik sa, de lapar de nou ser Nouzra Golop. Alor, donk, mazorite bann oulama, zot dir ke pou namaz Eid, li pa faraz, li pa faraz, sirtou lor bann madam, li pa faraz. Savedir se enn sunna muakkada, oubien enn fard kifaya. Me lopinion pli otantik, se ke namaz Eid, se enn wajib, se enn lobligasion lor misie e madam. Lor misie e madam. Sa, dapre hadis, li pli kler, li koumsa. Enn hadis ki raporte par Umm Atiyya, رضي الله عنها. Li dir ki Leprofet صلى الله عليه وسلم finn dir, "أخرجوا العواتق وذوات الخدور," tir bann zennfi e bann vierz. "ليشهدن العيد دعوة المسلمين ودعوة المسلمين," e osi, vedir pou zot kapav temwagn salatul Eid, e osi zot benefisie avek doua. وليجتنبن الحيض مصلى النساء. Par kont, bann madam ki dan period, zot kapav res enn kote, me selman zot pa vinn dan masjid. Zot pa vinn dan masjid, me zot sorti pou vinn ekout salatul Eid, pou vinn ekout khutbatul Eid. Alor, bazan lor la, nou trouve enn hadis ki raporte par Nasai, enn hadis otantik, ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn lord ki tir bann madam. E isi, seki inportan ladan, se ke finn koz bann zennfi ki vierz. Normalman, dan lepok bann Arab, dan lepok avan, bann zennfi vierz, zot ti toultan res alamezon, zot pa sorti san okenn rezon. Zot res toultan lakaz, mem kan fami vini, zot pa figire. Me pourtan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir pou Eid, bann madam bizin sorti, mem sa bann zennfi la bizin sorti. Alor donk, dan lesans, vedir, aparan, se ke salatul Eid, madam osi bizin fer salatul Eid, sa se lopinion, me selman, mazorite bann oulama dir li sunna, me kouma nou trouve, hadis pas o devan, vedir, devan bann lopinion. Hadis pas devan lopinion, savedir nou bann madam bizin vinn fer salatul Eid, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski enn dimoun kapav met booster dose kan, vedir pandan ki li roza? Eski enn dimoun kapav met booster dose avan ki li roza? Toudabor, nou pa tro, vedir nou, personelman, mo pa tro dakor avek booster dose. Pa akoz booster dose, li pa make sense, parski ena abi lor booster dose. Ekout bien sa ki mo pe dir, mo pa kont vaksin, mo pa rezet realite ki ena, vedir bann maladi kontaziez, tel ke Covid, etsetera. Sa se enn kiksoz ki indeniab, nou tou trouv li, nou'nn experyans li, nou'nn gagn li, nou konpran ki vedir sa. Me selman booster dose, se enn abi de lapar bann lotorite. Alor donk, met enn doz, deziem doz, trwaziem doz, ziska ki ou al anba later, ziska ou paralize, ziska ou pe mor, lerla pe dir, pe tir tou mil e enn pretex pou dir, ou ti ena malad leker, ou ti ena tel problem, tel problem. Boukou dimoun inn mor avek booster dose. Alor donk, tank kapav, bizin res lwin avek sa bann kiksoz la, par ninport ki mwayin posib, si ou kapav res lwin, res lwin. Me selman si ou pena swa, ou pe bizin mete, alor donk li pa afekte roza. Li pa afekte roza, ou kapav met li. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski li oke pou donn bann ONG, vedir zakat, lamone zakat, pou aste enn bis pou bann aktivite, de lapar de nou ser, de nou frer Hafiz Borokar? Alor, normalman, pa gagn drwa. Nou pa gagn drwa aste bis, aste bann kiksoz, assets avek zakat, sa pena okenn dout. Me parfwa, ena bann sirkonstans ki nou bizin konpran. Par exanp, si enn dimoun poz mwa enn kestion, par exanp, li donn zakat bann dimoun pov. Li donn zakat bann dimoun pov, li finans bann dimoun pov konsernan nouritir, konsernan zot bann depans o kotidien. E parmi bann depans, ena enn depans, par exanp, enn depans ke bann zanfan bizin al leson, bann zanfan bizin al lekol, bann zanfan bizin al lekol, zot dan primer, alor vann lekol pase. Me si pou fie bann paran la, bann paran la pena larzan. Alor, setadir bann zanfan pa pou kapav al lekol, lekol islamik. Alor, dan sa ka la, li kapav pran zakat pou finans, vedir pou pey sofer. Me eski li kapav aste enn bis pou sa bann zanfan? Savedir, ena, par exanp, 30 zanfan mizer, 30 zanfan ki merit zakat. Li aste enn bis pou sa bann la. Oubien pou exklizivman pou sa travay la. Exklizivman pou, vedir, sarye bann zanfan ki merit zakat, kom pou kapav, pou zot pa pey bis, pou zot pa pey vann. Alor sa vann la, li finn vinn komsi, vedir, enn mwayin, enn alternatif pou zot pa pey vann, setadir sa vann la, finn mete, finn aste dan dispozision bann zanfan ki pov, ki pou al lekol, ki pa kapav pey bis. Dan sa ka la, li parey, koumadir, ou pe tir enn larzan zakat, ou pe donn sofer pou dir, pou zot lapey lafin di mwa. Si, komsa, ki vedir sa bis la, li pa servi pou okenn lezot aktivite exsepte sa. E sa bis la, inn fer selman pou kapav fasilit bann zanfan pov pou al lekol, posibleman, wi, kapav. Me selman, li bizin estrikteman pou sa bann zanfan la, pou selman sa aktivite la, pou ki bann la pa bizin pey, vedir, pa bizin debours enn larzan zakat toulemwa pou pey sofer. Dan sa ka la, posibleman. Me li enn size a diverzans dopinion, enn size a diverzans dopinion. Personelman, mo trouv dan sa ka de figir, dan sa sitiasion la, wi, li permisib, me avek sa bann kondision ki mo finn mansione la. Kestion swivant. Assalamu alaikum, Sheikh. Si enn kikenn li get foutbol pandan roza, eski so roza kase oubien so sawab diminie? De lapar de nou frer Sheikh Zahid. Roza pa kase kan get foutbol, me definitivman, so sawab, so roza, so valer li diminie. Parski ena boukou bann dezobeisans kan get foutbol. Ena lamizik parfwa, ena lindesans parfwa, ena bann madam ki mal abiye, ki kamera brake lor zot. Alor, tousala, parfwa, dan sertin linterval, ena bann piblisite ki haram. Alor, definitivman, roza li, so sawab bien diminie. Kestion swivant. Salam alaikum, Sheikh. Konsernan zakat, dizon, an lan 2020, mo ti ena 100 000 roupi, e mo ti fini tir zakat lor la dan Ramadan 2021. Me mo pa'nn servi kas la, eski sa lane la, mo bizin retir zakat lor sa som la ankor? De lapar de nou ser Nour Begam. Normalman, si ou ena selman 100 000 oubien mwins, inshallah, pena zakat lor la. Pena zakat lor la. Zakat, li elizib, vedir li aplikab lor enn dimoun ki ena kas d'une valeur 85 grammes lor. Savedir 85 grammes lor, ou bizin evalie li dan pri, vedir, o kotidien, toulezour. Dizon, nou dir, par exanp, hein, la, aktielman, latest ki mo kone, kelke zour de sela, 1 gram, se 2400 roupi. Savedir, ou bizin ena enn minimem de 180, savedir 2000 par 85, 160, 170 000, apepre 180 000. Pou ki zakat aplikab lor. Savedir, ou pena 180 000, ou ena mwins, zakat pa aplikab lor sa larzan la. Kestion swivant. Mo ena enn kestion konsernan asthma inhaler. Kan roza, eski roza kase? De lapar de nou ser Nasim. Bon, boukou dimoun dir sa inhaler la, kan met dan labous, kan roza, roza kase. Li pa neseserman vre. Ena de kalite inhaler pou bann ki asmatik. Ena enn ke li selman enn gaz ki pena okenn partikil ladan. Li selman enn gaz kouma nou pe respire loksizenn. Alor, lobzektif ladan, se ke kan dimoun li gagn asmatik, li ponp sa dan so labous pou li dilat so, vedir so poumon, pou li kapav respire. Donk, si sa inhaler la dan sa kategori la, so roza pa kase. Par kont, ena enn deziem kategori de inhaler, li ena bann partikil mikroskopik, vedir bann ti lapousier, ti lapousier, ti lapoud simik, ki al, vedir, konbat sa bann maladi a linteryer so lekor. Sannla, li kas roza, parski si li penetre dan so lagorz, li kas so roza. Savedir pou enn dimoun, pou li kapav kone, la personn la pli apropriye pou kapav explik li, sa se enn spesialis. Li al kot so medsin tretan, enn spesialis, li demann li ki kalite tip inhaler li pe servi. Si dokter la pe dir li, sa inhaler la, li ena bann lapoud ladan, chemicals, alor donk, savedir si li pou servi sa, so roza pou kase, savedir li bizin pa gard roza dan sa zour la. Oubien si li'nn servi sa, so roza kase, li ava ranplas li, pena okenn problem. Me si medsin pe dir non, sa inhaler ki li pe servi la, pena nanye, ena zis bann gaz ladan, alor donk li servi li, so roza pa pou kase, inshallah. Kestion swivant. Salam alaikum wa rahmatullah, Oustad, mo trouv boukou dimoun pe pran lillah, sadaqa e zakat, pe aste bef. E kan fini koupe, zot pe separ pou laviann, eski gagn drwa sa, jazakallah, de lapar de nou frer Mohammad Al Sheikh? Non, pa gagn drwa sa. Nou napa gagn drwa melanz zakat, sadaqa, lillah dan bef. Apre lerla, nou diviz li. Kouma nou pou diviz sa? Par exanp, si enn bef vo 60 000 roupi, ena 20 000 roupi zakat, 20 000 roupi lillah, 20 000 roupi sadaqa. Kouma nou separ sa? Parski kalite laviann, kouma, ki 20 000 roupi laviann pou zakat ladan, ki 20 000 roupi laviann pou sadaqa, ki 20 000 roupi laviann pou lillah? Parski tou laviann pa parey. Tou laviann pena mem kalite, ena laviann pli siperyer dan enn bef ki lezot laviann. Alor nou pou gagn konfizion, nou kapav trise, nou kapav manz haram. Alor, fodre pa nou fer sa. Swa ki, dayer, zakat, pran larzan zakat, aste bef. Sa, se enn mokri sa. Fodre pa nou fer sa. Kifer nou fer sa? Ou pran zakat, ou donn dimoun mizer. Ou pa pran zakat koup bef. Ou pa pran zakat koup bef, lerla ena enn gaspiyaz, ena malitilizasion, e li mwin profitab pou bann dimoun mizer. Konbien laviann ou pou donn sa dimoun mizer la? Par exanp, ou'nn koup enn bef, ou'nn gagn 200 liv laviann, 300 liv laviann. Konbien ou pou donn li? 2 liv laviann? 2 liv laviann, lanplas 2 liv laviann, kifer ou pa donn li, vedir, larzan dan so lame, parfwa ena bann nesesite ki li bizin aste, si enn dimoun, vedir, responsab. Lematin, li bizin aste dipin, li bizin aste underwear pou so fami, li bizin aste papie izienik pou so madam, pou so tifi, parfwa ena bann ti depans, parfwa so latet fer mal, li bizin al laboutik aste medikaman. Alor, be kifer ou aste laviann? Laviann eski pou pas so latet? Laviann eski gramatin li pou gagn enn nashta pou li soz? Nou donn li larzan. Si nou trouve ki enn dimoun ki, petet, dan so lakaz, so misie droge, so zanfan droge, ou pa kapav kit larzan dan so lame. Ou kapav kit li dan sipermarse. Alor, kan li bizin kiksoz, li al aste, li gagn li, vedir, lerla sa dimoun la dedwir lor larzan ki ou finn kit li. Oubien ou donn li dan so lame, li fer so depans. Alor, ena plizier mwayin. Me selman sa zistwar ki ou pran zakat ki pa pou ou, larzan pa pou ou, ou aste bef avek sa. Lerla ou koup sa, ou partaze, sa fodre pa nou fer sa. Exsepte dan bann ka exsepsionel, kan pena swa, oubien, vedir, pe bien bizin fer sa, se enn lot zafer, me selman, fer sa vinn enn lamod dan sak kwin lari, nou trouv dimoun li pe koup bef, kan ou dir li kot inn gagn larzan, non, zakat sa. Be, lazakat la pa ti pou nou sa, fodre pa nou fer sa. Fodre pa nou deside, nou desid pou dimoun mizer la. Eski ou'nn demann dimoun mizer la permision, eski li pli kontan laviann ki larzan? Eski ou'nn demann li permision, eski li pli kontan laviann ki rasion? Eski ou, pou li sa, ou ti bizin demann li avan ou koup bef. Parski pa pou ou sa, kouma ou desid sa, vedir, lor non sa dimoun mizer la. Ou trouve enn kiksoz ki li pa fezab, mem si ou pe servi zakat. Sa vedir plis ankor, ou pa melanz zakat, sadaka avek lillah ansam. Kestion swivan. Salam aleykoum, Ramadan inn rantre, apre ki imam inn fer 20 rakat dan masjid, mo'nn sorti, mo'nn ale, mo pa'nn fer salat witar. Eski mo gagn rekonpans enn lanwit? Non, ou pa gagn rekonpans enn lanwit. Parski mo fer tahajjud, apre lerla mo fer trwa rakat witar. Wi, inshallah, ou gagn rekonpans, me selman sa merit ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir la, ki raporte par Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من قام مع الإمام حتى ينصرف", selwi ki debout ansam avek imam ziska imam termine, "له قيام ليلة", alor koumsi li finn res enn nwit dan ibadat. Alor sa, so kondision, fodre ki ou terminn ansam avek imam. Hadis la raporte par Abu Daoud. Alor pena dout, vedir si ou anvi gagn sa merit ki koumsi ou finn res enn nwit dan ibadat Allah, ou bizin koumans avek imam e ou terminn avek imam, fer witar. Me selman ou ena enn opsion. Si ou anvi fer salat tahajjud, ou kapav fer salat tahajjud, ou pa refer witar, ou fini fer li, vedir avek imam. Pena okenn problem, pa anpese sa. Swa ke, kan ou fer namaz witar avek imam, ou pa terminn li kan li fer salam, ou deboute. Sa vedir kan imam pe fer trwa witar, ou pa rant avek lintansion witar, ou fer li niyat nafil, ou fer niyat kat rakat nafil. Lerla kan imam fer trwaziem rakat, kan li fer salam aleykoum, ou deboute, ou konplet enn rakat, sa vedir ou fer nafil. Lerla ou fer witar avan fajar. Sa, de sa fason la, ou kapav benefisie avek sa merit ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir la, e answit ou fer ou witar dernie ler. Kestion swivan. Enn long kestion, apepre de paz, nou rezim li dan kelke lalinn. Enn misie, enn madam ki abit aletranze, li ena enn problem familial grav avek so misie. Alor so misie, enn kout koumsa, an sirso, inn koumans lager, li dir madam la finn infidel vizavi li, finn ena kit komeraz. Alor madam la, li pe denie sa kiksoz la, li ena trwa zanfan, e misie la, so koler extra for, la vedir plizier fwa linn kit lakaz, linn ale. La linn kit lakaz, linn dir linn fini, linn pran so linz, linn ale. Alor la, madam la, zot dan enn sitiasion bien difisil. Alor zot pe, madam la inn rod vinn koz ar li, inn rod fer li konpran, inn asize inn koz ar li, madam la pa le konpran, e li pa rod manz manze madam la, li pa rod, vedir fer seri ek madam la, li pa rod manz manze, et cetera. La linn kit lakaz, linn ale. Alor madam la pe dir plizier fwa linn fer sa, e li pa donn depans. Alor madam la pe dir, eski enn misie kapav stres enn fami koumsa, li kit lakaz aletranze, pa Moris, li kit so fami, li kit so bann zanfan, so tifi, tousala. Alor kouma nou viv dan sa sitiasion la? E dezieman, li pa pe donn depans. Madam la, li pena sifizaman larzan pou kapav fer so prop depans e depans so zanfan. Alor ki konsey nou donn li? Sa vedir dan sa ka la, ou bizin kontakte sosiete dan ou landrwa. Parski alhamdulillah, atraver lemond, ena bann sosiete islamik ki travay. Kontakte sosiete dan ou landrwa pou zot kapav rezoud sa problem, parski sa problem la bizin koz ek misie la. Li pa enn kestion mo kapav donn ou enn repons sa. Ou bizin fer enn sosiete koz ek misie la, rapel li alord. Si vreman ou fer kit demagozi, ou bizin asim le konsekans. Me si ou pe dir kouma ou pe pretann ou inosan, sa vedir ou bizin fer sosiete la konpran li pe fer enn akizasion lor ou, ramenn li a larezon, anlev tou bann sispision ki pe met dan so latet, oubien bann dimoun ki pe mont so latet, pou ki li prezerv so fami, parski fodre pa li kas so lakaz. Alor donk, sosiete la pou kapav koz avek li, ramenn li alord. Me si li pe persiste, li pe kit ou, li pe rod ale, e li deza linn fini donn ou enn talak, alor si li pe rod ale, lerla bizin fer li dan enn fason islamik. Me lerla li bizin, vedir kapav, si zanfan la, si ou bann zanfan tipti, lerla li bizin donn depans zanfan. Lerla ou bizin met ou fami okouran, lerla trouv bann, vedir pran bann step ki bizin apre enn talak. Me selman nou bizin fer fight pou ki sa lakaz la pa kase. Mwa, mo pa kapav koz avek ou misie, parski mwa, mo a Moris, ou aletranze. Savedir, se enn sosiete dan ou landrwa ki bizin koz avek li, avek lasazes, fer li konpran, parski parfwa koler arive, parfwa li met dan so latet enn kiksoz ki pena, alor bizin pa les Setan, vedir, anpir sa sitiasion la. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fasiliz nou tou, inshallah, ki Allah protez nou, e par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.